Thuanc ku the, niw khang lu gaymei pui guay rui sualou, kalummei ganv laa rou, khatni tau thu scripture ni niw kaina swn rana pa suina palou the, thuanc ku the. Tau thu mata khat Ravguangc tuang lat khou paplou mei khou tei mata khat kaphian cham khou twna kariatmei tuang the. Ang chui, nkhatlou ho. Dedication sw khang loumei tuang picture tei palou. Ai te kalumlou rey rou khou ni. Ravguangc zauzian de thuanc ku the. Asei niw pui guay hei lu swan chui lang dana, swan luai zai lang dana ni, kaganv zai lang na. Khang khat makhai message kum sang cho twna tau kakhat nunc tuang e. Piang zai lang dana tei alau nunc Sunday school piang mana, study tanna. Luai zai khang study khou. Last khamhmei tuang slide ta lianlou ku. Hei chana ganv thumh hei dulan nungc tei aniw RCF khou gin guanglou tuang e. Kaniw khang ni kalumlou o twna youth chaplain lana screen khou kasiamhlou bam tuang the. Kathei thangc tuang bammei aniw tuang finance minister zai tui tha lana liulou tuang the. Mi hei worship team guay rui na puat phungc pat phungc ut bammei, mei riang, tabui kage naimei guay khou sinsw khang the. Kaniw hei kapumc gay bam san, katanv bau mak san, kaphay bau mak san, kapumc ta kak mak san, RCFD khou siamruai swlou ni the twna guang tuang the, kaniw ganv thumh ta ni. Aniw howmei guay rui na kalum towlou pu o, dedicate swlou pu o twmei hei kaniw tuang request the. Mi hei sei, akhat thu khou guang bam the, kanei tu office tu zaeng thai bam kan de. Mi hei worship team nunc rui sinsw puni the, kalum lam gay de ni. Kakhiak sin kakhiak ni bam kazi e twna nta. Lou gay mak khe, kaniw ganv thumhmei kum bam cham bam kan do. Nai khat khat the ravkai ganv khat guang, thiammaimei guang, daimaimei guang, kamei Christmas khou the gandaihmei ta guang puni. E khang ta aniw kalumlou khou. Mei tuang puat hei mansei rui kasiam tuang de. Na, kage naimei khou phwamling rui sinsw khang the twna set la te tha. Gay ni gaymei, kaman ni gaymei twna niw treasurer pui rui na kasiamhlou tuang the. Na worship team guay khatni phwamling khou kage naimei guay na sinsw bam puni the. Mi tuang puat zei hei sinsw ding khou Ravguangc khou poulou khou, kaman huangmei kungmei ram mak e. Ravguangc na tiiloumei tuang kaipat hei niw thuanc kulou khou twmei hei gaychamv share sw makmei hu khou, hei dedicate swlou khang mata khat pi kum kay ta kalumlou khou. Ramh katana ta damcloumei Kaipouc, taanv tho, rui tho, tuzang tho, kage naimei sinsw tho twna nang rui nuhlou the. Aniw RCFD tuang ministry hei ni tingkum tingkum khou nang rui siamna nbu thauna bam e. Puat zei hei ni, property hei ni kage naimei khou liu tow the, sinsw tow the, tuang ku the. Thauna gaymei volunteer azuh rui na, taanv khaulouna bam pang rui ta bam tuang the. Kummei zaeng rui na, khoutei puat zeilou kei khang, aniw mei tuang, aniw kabam gaymei sinsw bam the ki, aniw kai mak pi zaeng rui na, puat zei hei lou nuh mak khe. Kadai swna volunteers guay, worship team guay rui na mi tuang puat zei hei pack sw dat la, lapat lou gutna sw the. Mi khou ta phungc khang twna sei trolley bag kathumh hei liulou bam the. Mi tuang puat kathumh hei thow kamei khang, lungc gaymei khang thu kaman huangmei bam nuh e. Aniw khang thu kahakmei tuang property the. Mi kaguay na khou silou pi tuang the. Mansei rui na kalak lana suk silou nimei tuang, maan mouhmei tuang, kathing kathow nimei tuang azuh ni na tuang pu, tari thumh tu nimei tuang simei kri na tuang pu, mi tuang khou lungc khou puat zeilou rana, sinsw bammei puat zei guay rui na, nang hymdaihmei khang aniw sasuang ngam khang, kage naimei khou media khou display sw khang, kummei tuang puat zei guay, loumei tuang puat swna sinsw bam ni the. Nang khou dedicate swlou pi tuang the. Nang rui na sw thanlou tho. Mansei rui na factory khou kasiamhmei tuang puat bam khwan sini, sw thanlou na, nang rui siamlou na, aniw kage naimei ganv sinsw bam puni. Nang rui tiiloumei kaniw thuanc ku the. Sinsw namei tuang, sin namei tuang twna puni, ganv puni, volunteers guay khou, worship team guay khou ni neihla na sinsw ngam khang nang rui siamlou pu tho. Mi tuang puat hei nang zanc khou dedicate swlou pi tuang the, siamlou pu tho. Thuanc kuna Kaipouc zi zanc khou nei e. Amen. Gay the. Gay the la kang. Na thuanc ku the, scripture ni pa sui na palou kan the. Bible ziam kumna khou tei, khala tei meic guayna guang bammei guay tei chakhwang sw de. Kumna guang thuy thuymei guay tei ni chakhwang sw ran e. Kum thei khala dingthau kummei ta ai ban suklou mak e. Meic bai mak kum the, chana Maximilian kum e, mata khat dingthau ta pu. Kata importance ti tuang mak e, kathaylou khou twna de ni. Thuanc ku e, dungc kailou pu tho, chana tei. Kum 2011, 12, 10, 11, 12 khou tei howlou tuang the, kanakmei tang how da re. Mei hei Chennai khou Loyola College khou kaniw pamei guay re twna, college khou cham bammei daw khou tei akai kaniw guangna peyna khatlou tuang e. Kaniw tuang batchmate, kaniw tuang classmate guay hei chu si bam gay the, oza Zangdim tei ni ku the. Foreign tana bammei peyna how e. Thungc ku e, kamei hei LIC tuang officer the. Delhi khou posting khou da re ni twmei tu thay mak khe, niw alam da khang the. Imphal thang, Manipur thang LIC tuang officer swna bammei pu the, sei ravkai guanglou bammei khang tei. Mei guayna ni thungc ku e, ki tingkum ruh kum tang howmei tei kazanc pan palana thau ti thau dinglou twna the. Niw ni ariu bam da khou twmei salou nimei tuang the, ravkai guanglou bammei guay tei thungc ku pi tuang the. Thungc ku the, sei hei aniu Abraham tuang pari mata khat ra khang, chambiu chang khang phungc guangmei tuang the. Mi tuang pari hei pachuina palou kan the, kaguayna ta thu palak khe, chapter akhat pi zang khana, verse akhat khana. Chapter 13, Genesis chapter 13, verse 1 to 18 tei ni. Aniu guangna dungcna bammei pang khou, reymei khou, Delhi khou aram Ruangmei sa ta tim tiam the. Zeliangrongmei sana he, Nagamei sana he, aram Ruangmei. Ruangmei langna sini 3000 hianna bammei tu e. Thow kamei tu 4000, 5000 sa e, ai ta lum chang mak e. 3000 tu gay sa e. Zeliangrong sa ta kani ta thu taban the ne, 5000, 6000, 10,000 ta kani the. Kai Ruangmei 3000 plus tu gay bammei sa e. Bammei lungc khou kakai kasa mak rana, kakai phun mak rana, refugee swna bammei nai bam cho aniu pang khou. Delhi khou aniu lungc bam sini, tazuangmei pu kai khou rent tina bam e. Thowmei rana, property nai rana, kakai liu rana, especially Burari thang, kai Ruangmei kai lak, lu bu, ru bu lungc bam the. Khou sau khou ni kai naina lungc bam gay the. Tiki kailuang biak thangc tuang lungning talou khou, aniu puipu kailuang thangc niu, aniu puipu pupouc guay lungc bammei guay ta, kai sa mak rana, katuang kai phun ra makna, meic rammei kai khou rent tina bammei aniu pang khou lungc bam tini nai khou la key ta ning e. Kandih Ravguangc na damcloumei, kandih kabung gaymei dimei khou ta, nang khang akhang, kailuang thangc bam khou aniu puipu ni, mei hei thu, kaphay kadim keymei, katuang plot nai rana, kaikhun lungcna bammei hei, kandih khou thu mi hei thu, aram di the. Kakhatna sini interfere sw nuh mak khe twna, freedom nai rana, liberty nai rana, lungc bammei sin kan de twna lum gay e. Tiki kandih ram kha, kakai kasa makna, katuang plot makna ring bammei ni padik nai the. Aniu Bible school khou, aniu kai gaymei sa rap khou, Myanmar khou rui, Chin State khou rui gutmei nunc kasaek nai e. Kaniw kandih khou tei kaniw khang ram makmei, kaniw ta refugee swna chatlou twna bam nuh makna, Western country khou, Australia khou, bang baih sini, facility nai, sandui nai na lungc tat kan the twna, tatna bammei guay tei aniu Bible school khou ni bam chamlou e. Asei nang aniu thu, aniu puipu kailuang thangc bam kamei ta, ganv khat pu kai tuang plot khou lungc bammei nai bam ta cho? Yes, kai manna, mei tawlou twna, aniu rey khou kaumei rei, aniu Nagamei tuang suri khou, mei thowlou twna lamna, relief camp swna tatna bammei ni akhat de. Tiki thu mei tuang own ram, plot naina thu aniu lungc de tw tuang e. Ram makna thu aniu refugee swna thu tatmei za ram mak e. Mi hei aniu pang khou baanc zay thau, sa ta zay thau nimei nai pu le. Kazay thu aniu, mi hei thu atuang ram de, mi thu akatuang kaiphun de twna aniu lungc zu zu bammei za de tw tuang e. Mi tei reymei khou, aniu lungning khou lou khou tw tuang the. Kumna Genesis chapter 13 hei aniu how the. Abraham kanei Lot, Lot ni hei hei katuang nephew the na sa e. Chapter 12 khou ta pabi ganv khou, Ravguangc rui na Abraham ta kaw the. Abraham rui na Ravguangc ta thow cho twmei ni thay bam lak e. Kamei ni taw kan khou sa tei Christianmei ramhmei na, Ravguangc ta kalummeipu ramhmei na, Abraham ha. Kum sini Ravguangc rui na kata kawbi ganv khou, katuang kandih khou rui tat pat tho twna, Haran khou rui tat pat na, tat pat tho twna, Ravguangc rui dinclou ni bam ta tat pat tho twbi ganv khou Abraham hei lwmna tat pat re. Kumna lwmmei khou chatlou e. Tabui bam thangc tat khang twmei salou mak ge. Nang tuang kandih khou rui na tat pat tho. Nang hei kandihmei guay tuang pu sw puni. Nang kin nak ta rui na kandih tuang taniang siniang tu gayna lung puni na saloumei khou ta lwm gayna Abraham hei tat tuang the. Tat the, tat ganv khou kathei tei, katuang nephew, kachai bungna Lot thei ta kazauh the. Ta kazauhna Egypt thangc keyna napkoumei nai the twna sa e chapter 12 khou ta. Kumna bi ganv khou chapter 13 pa bi ganv khou Canaan kandih khou han guangna tuang the. Kamei katuang family khatni Lot katuang nephew family hei Canaan kandih thangc guangna tuang the. Mi tuang pary tei sei aniu duina na kaphian tuang the. Kha scripture palou kan the, khou ta tabui pat tha. Abraham hei kiruai singguay nai gay the, kasak sianlan nai gay the. Hei ta kum guayna katuang nephew Lot hei ni kanow kana nai the. Kiruai singguay hei nai the, kasak sianlan hei nai the. Pakei bi ganv khou sianlan, kiruai singguay tei gay thau bi ganv khou, kanei ruina lungcna bammei Canaan kandih guangmei chaeng khou tei guangmei ganv khou, ram tei thiam key the. Kiruai singguay thu dai thau the, maansei thu kingkiu pat the. Kum twna conflict nai the. Conflict naimei khou tei tabui thiang khou solve sw katuang cho? Thow ruina, lungning daiclou ruina, thow ruina, lungning Ravguangc le, Ravguangc khou lwmloumei tuang lungning ta phungc lana mi tuang conflict tei resolve sw katuang cho? Negotiate sw katuang cho? Mi tuang pary tei zuina na zauc khou ta tuang the. Sei saploumei lat khou kazi zauc ma bam nung e, resolve the conflict. Mi hei phrase akhat twna mi tuang latdyn khang tau khou twna chwna kamei tuang the. Kumna is the story of Abraham and Lot the, Genesis. Kumna thu, reymei pa khou problem hei kum rui khou tuang. Kum swna problem nai tuang kha ta sa kan the. The story of Abraham, okay, tau Abram de, Abram and Lot separating due to conflict over land. This passage highlight the themes such as conflicts resolution, generosity, faith and God promise. Mi tuang lam khou niw dui dim puni the. Kumna thu, Abraham khatni Lot kanei hei Canaan kandih khou guang da the, Egypt thangc ruina napkou nai pi zaeng ruina. Kumna kanei hei both have grown wealthy, and their herdsmen began to quarrel over resources. Quarrel. Resources zaeng ruina agay gimei hei pat the na sa the. Mi ta pat mak khou Canaan kandih khou, sorry, Egypt khou kai kum ki tei patmei tuang problem ta chapter 12 tuang ta ra da khe. Kumna thu problem hei kum khou tuang. The problems and the response. Problem hei nai the. Kanei kiruai singguay tei gay thau pi kan khou, verse 5 rui 9 ki tei niw khra ni pa kan the. Facing potential conflict with his nephew Lot. Mei hei, mei tuang phrase hei, facing potential conflict and dictionary khou zauc tiki, bam sam nuh makmei tuang, disagreement nai makmei tuang, agay the twna sa e. Mi tei lou kanhak lou kane thei, thukmei tuang, pat ni tuang, layna tei thuk gu ni tuang, swluai sw tei mei pat nuhmei tuang. Mi tei nai bi zaeng ruina, solution phungc guang khang gay nai the. Verse 5 to 9 khou ta pa bi ganv khou tei. Kanei tuang kiruai singguay tei gay thau the. Mi ganv khou, kanei bammei bam tei, ram tei thiam the. Kumna kanei kak khou tei, verse 7 khou tei. And there was strife between the herdsmen of Abram's livestock and the herdsmen of Lot's livestock. The Canaanites and the Perizzites then dwell in the land. Abraham khatni katuang nephew, kanei lungc gay tei bi zaeng ruina, kanei tuang kiruai singguay, lauziu gaengmei guay tei, lauziu gaengmei ni maansei azuh bam cho thay mak khe, kasing tu hy mak khe. Lauziu ta khat kanei na mak khe. Phay, phay, phay nai bam khang e. Khou ta lauziu gaengmei maansei ni, maansei gay bam khang the. Kanei ra, kanei tuang bangc sa ra khang. Lam, ram, lou puk tei, sing gut tei thiam tei bi zaeng ruina, Abraham tuang lauziu gaengmei guay ni, hei tu akaipouc tuang tat tu, ti tu ni de. Lot tuang ni, hei tu kum ni de twmei tuang agreement, disagreement tei nai thau bam the. Mi khou tei, kanei rana nai bam tha gay nimei so. Khou ta thow lungc bam bo. Verse 7 khou ta. The Canaanites and the Perizzites then dwell in the land. Rav ta thay makmei, Ravguangc ta thay makmei ruina lungc kuay bam tuang. Kanei, Abraham khatni Lot kanei tuang lauziu sianmei guay ruina agay gi bam tuang. Mi tuang scenario ta how ay mak khe tuang e. Ravguangc khou lwmmei, nac nunc tuang kheiliak tei, lian ni tram mak khe. Kumta thu ram khat tu sw pi ta di the. Mi tuang problem nai bammei khou ta. So Abram said to Lot, Abram rui na respond ti tuang the. Problem nai bammei ta how rui na, Abram rui na lungning dai tuang the. Verse 8 khou tei, "So Abram said to Lot, 'Please let there be no strife between you and me, and between my herdsmen and your herdsmen, for we are brethren,'" or version Bible, kinsmen sa ka tuang e. Nang anei ka khou, anei tuang bang guay khou, khouringh khou na zaeng khou rui, property zaeng khou rui, agay gay bam nuh mak khe. Kazaeng thu, lungc guay bammei guay hei, Rav ta thay makmei, Ravguangc lat tiu makmei guay rui lungc guay bam e. Mi hu khou, aniw kum bam nuh mak khe. Abram rui na lungning dailou tuang the. Nai khou tei, "Is not the whole land before you? Please separate from me. If you take the left, then I will go to the right. Or if you go to the right, then I will go to the left." Lungning daimei ram dai ta. Katuang nephew khou ta, "Aniw nowna naina, na hei kingkiu pat puni the, khouringh hei gay pat puni the. Ke ram ta thu, ram puk ta thu, dai ta kasuan mak khe. Khouringh na tingmei pum katak tu gut namei ta thu gay thau puni the. Khouringh ta dui ti zang khang, dui hei kau guang puni the." Kummei zaeng rui na, problem nai bammei tei, bam sam bam nuh makpui zaeng rui na, kapulou Abram rui na, katuang nephew khou tei, offer ti tuang the. "Nang kapah tho, lou puk gaymei, ram puk gaymei ta zauc na kapah tho. Nang rui na bai diak tat ni ta ai zat tat puni the. Nang zat kapah ni ta ai bai tat puni the. Nai pat ni kai kapah puni the," mei tuang offer hei Abram rui ti tuang the. Problem nai bammei ta how rui na, gandaimei kapulou rui na mi tuang responsible ta la tuang the. Kum mak e ta thu bam cham nuh tuang mak khe. Kummei ganv khou, Lot rui na tabui tuang respond, kapulou rui na, Abraham rui na samei khou tei, Lot rui na kum daw ta kumna cho twmei tei aniw zauc da khou. Kaneimei khou verse 10 to 13 khou tei, taw tu choice nai the. Lot khang offer tiiloumei tei, tukumhmei tuang thiak khou kummei sinsw puni cho, tukumhmei tuang thiak khou kummei mundaw puni cho twmei tei aniw zauc da khou. Verse 10, 13. And Lot lifted up his eyes and saw all the plain of Jordan, that it was well watered everywhere, before the Lord destroyed Sodom and Gomorrah, like the garden of the Lord, like the land of the Egypt as you go toward Zoar. Then Lot chose for himself all the plain of Jordan, and Lot journeyed east, and they separated from each other. Abram dwelt in the land of Canaan, and Lot dwelt in the cities of the plain, and pitched his tent as far as Sodom. But the men of Sodom were exceedingly wicked and sinful against the Lord. Kapulou Abraham rui na, problem nai bammei ta how rui na, mi hei rap khat sw timei ta nuh mak khe twna salou tabui zaeng rui na, choice tei Lot khang ti the. Lot alaumei pu rui na select sw kamei choice khou ta aniw tabui how bo. Kapulou rui tii bam sini kamei alaumei rui na, gandaihmei khang chakhwang swnmei tei sw mak khe twna sa e. Dihpung ram gaymei, chawa gaymei, phuiriau gaymei luk gut tei Lot rui na kapa the. Phuiriau gaymei kapahmei khou thu, mei tuang phuiriau, phuling phunglu gaymei bam khou ta thu, katuang kiruai sangguay ta katak tu gay puni the. Katuang kiruai guay tei dui ti zang gay puni di the. Sodom kandih ana bam the. Hei daw khou tei, Sodom kandih tei Ravguangc rui na rav mut makmei hu khou de. Kaidai anamei bam khou ta kamei bam ni the. Tiki mei tuang kaidai khou ta Sodom khatni Gomorrah tuang ram si tei, charynmei ram si sina bammei tei thay mak tuang khou lak e twna sa e. Kummei ki Lot rui na mei tei, kamei kahawmei khou tei, kapulou ganthaimei khang chakhwang swnmei phaan tei, kamei rui gaymei tei grabs rui the. Kazaeng thu offer tii tei bi zaeng rui na, mi ta la tuang the. Nang aniw bam ni, mi ta la bam nuh de. Lot na ku kham lou na sa bam tina de. Mi zaeng khou na, Lot character is revealed by his choice na sa tuang. Kalungning khou kahawmei ta kamei rui select sw the. Kamei hei katuang kiruai sangguay khatna ram mak khe. Kaidai rei bam na ni the. Mei tuang kaidai khou tei simei gaymei padik bammei bam swna Sodom Gomorrah ram si tei, aniw Bible khou aniw howmei ta the. Katuang choice ta khou ta howmei tuang the. Kum ta thu mathangc khou aniw tabui zauc tu khou ta, kumna kumna mei ganv khou ta, Abraham khang thu, akumhmei tuang ram ganlou du bo. Ram gaymei, phuiriau gaymei, singbut gaymei, duibak gaymei, kaidai len, namei tuang valley tei, Lot rui na katuang nephew rui laa kan the. Kumta thu simhaimei nang khang ni the Abraham ganglou du ni. Abraham ni kanui lungniw kha kasin mak e. Kakaina, kana, katuang nephew khang kamei rui offer tiilou rey katuang ni the. Kumta bizaeng khou na, mi khou tei, ni how the. Ravguangc rui na Abraham khang tiidanmei tuang promise tei kai makmei khou khou, mi ta zauc rou khou, verse 14 khou rui 18 ganv pa bi ganv khou tei, Abraham thu simhaimei tuang ram bam nuh the. Kumna ki Ravguangc rui na promise swloumei tei Ravguangc muh mak ge tuang e. Abraham rui ta Lot rui na rakamei ram ta gaymei kan the, kakhang nai bam bumei tei simhai nuh e, aniu mik rui how mak khe. Ki gaymei ta thu Lot rui na kapa the na sa e. Kumna tiki thu, Ravguangc rui na suaimlou pi ganv khou, Abraham prospers na lungmei ta how the. God blesses Abraham faith and generosity with an even greater promise. 14 khou rui 18 pha pa kai bi ganv khou tei, Abraham rui na Ravguangc rui na muh mak ge. Khou tei pa bi ganv khou tei, 14. And the Lord said to Abraham, after the Lord had separated from him, lift your eyes now and look from the place where you are, northward, southward, eastward, and westward. Nai pat nai kai, zauc tho. Ravguangc rui na suaimlou the. For all the land which you see, I'll give to you and your descendants forever. And I will make your descendants as the dust of the earth, so that if a man could number the dust of the earth, then your descendants also could be numbered. Arise, walk in the land through the length and its width, for I give it to you. Then Abram moved his tent and went and dwelt by the terebinth trees of Mamre, which are in Hebron, and built an altar there to the Lord. Ravguangc rui na thau tho. Na khang tiiloumei tuang ram, na khang ai promise swloumei tuang ram tei, na khang nai puni the. Nang khou rui na kandihmei guay hei taniang, kandih tuang taniang zu kum chai, cha pat puni the. Abraham khou Ravguangc rui suaimloumei tei. Kumbi ganv khou Abraham tabui sw kum bo. Verse 18 khou tei, mei thau rui na, Hebron khou gut lana, ravcha bam kasiamh lana Ravguangc ta thuanc ku the na sa e. Abraham rui na lwmmei, khatni kamei lungning dailoumei, hei kummei tuang situation khou tei, Ravguangc ta kalummei hei aniu how the. Kumta thumei tuang ram khou mata khat zauc da khou, khara sa tanglou tuang the ki aniu mata khat recap swna zauc da khou. Thow tei tabui swna, problem nai bammei tei aniu khara sa tang ka tuang the ki aniu zauc da khou. Abraham rui na dispute nai bammei, ram resource thiammei tuang zaeng khou tei, dispute nai bammei khou tei, Abraham rui na initiate swna, akumnamei tuang khou tei, Lot khang first choice tii kan tuang cho. Tii khang kamei rui ning pat tuang cho. Kamei hei ravchap ta chui tin cho, Lot hei ravchap ta chui tin bang cho twmei hei, aniu than nuh e. Abraham takes the initiative to resolve the conflict. Mei khou hei, Abraham rui na tabui tuang thiak howlou bo. Aniu rui na zauc bi kan khou, kamei rui kahawmei kata, hamangmei, kakhang ni kage nai de, Abraham khang ni kage nai de ki, katuang nephew Lot khang, mi tei tiilou rey tuang the. Na kaikhun katuak bam khang e ta thu, akhang ni kage nai de tiki thu, kanapu Lot khang tiilou reymei ta aniu how the. Hei ta numei kathumhmei khou, agay agi bam nuh mak khe. Lungc kuayna bammei guay tei, surrounded by the hostile neighbors. Canaanites mei, Perizzites mei khou rui lungc bam the. Khou ta agay gari bam nuh mak khe. Mei khou tei, Abraham rui na lungning dai lana, mei tuang initiate laa ka tuang the. Hei ta kumna sa, nang asei aniu khou ni, similar situation exists today. Aniu ni thay sini thiammei pu rui aniu ta ram khat bi ganv khou, aniu tuang rivalries, arguments, hei kummei kaguay hei, disagreement guay hei, aniu lou kai ngam makna aniu lungc bammei, kaigaymei guay rui howna howna aniu ta zauc rana lungc bammei tuang panti khou mak rana ge nai e. Problem ta nai the. Nang ai rui tapat lana initiate laa nimei phaan tei, kaphupna, mei ding khou ta lungc bammei aniu mak ru mak ge nai the. Kaneimei khou tei choice Abraham, Lot na lak kamei tuang choice khou ta aniu tabui how cho. Nang khang gaymei ta kapa tho sa bi ganv khou thu, makai thu chum the, kapa kan the. Jordan Valley khou tei gaymei tuang thingnui diak ri ri mei bam khou tei, kiruai khang kitu gaymei bam ta kapa kan the. Kum e tiki, Sodom khatni Gomorrah kanei tuang wicked city khou simei tuang ta thu, Lot kakhat lou hak mak khang the. Khou ta tabui how bo. Kamei hei agam haimei tuang khou chak patlou bam the. He took the best share of the land, even though it means living near Sodom. Sodom kan kaidai hei si tamei thay mak kan di the. Guan sini katuang family tuang needs khou ring khou na tei tulou khang kage naimei khou rui na, mi ta kamei kapa tuang khang e ta sa e. Kummei zaeng khou na, kaidai tei si bammei ta thu, khou tei, kaidai khou lungna bam sini ai thu lei si tu mak ge twna kakhat nuh e. Ki thu, nang ding ti bam sini, na tuang kaikhun khang katuakmei baulou nuhmei tuang pat nuh e twmei tu how the. Pat chang ka the Lot kai khou ni. Ravguangc rui na Sodom khatni Gomorrah tei mei tei bi ganv khou, mei thow bi ganv khou, Lot now tei tabui guan khou bo niw pri ta chu e. Lot now tei, tei dum swna ding bam du kan the sa e. Lot khatni kana guay thu duak pat de. Kala tei gaymei ram swna kapahlou kan the. Agam haimei khou ni kakhat bam nuh the. Kummei tiki thu khou ta hi the. Even though you may be strong enough to resist the temptation, others, members of your family may not. Khou ta Lot kai khou pakmei ta aniu how the. Kummei zaeng khou na asei aniu khangmei tuang para khou tabui thaylou khou cho twmei hei aniu mata khat zauc khou tw kan the. Zauc bam the. Mei lungc khou, Ravguangc rui na Abraham khang suaihiamlou kamei tei, Lot rui na ganlou dumei ram ta gaymei bam nuh e, simei bam nuh e, mei ta kala sa kan the. Kum sini Ravguangc rui na suaihiamlou bi ganv khou, Abraham rui na lungning daiclou kan the. Khatni Ravguangc ta kalumlou na kamei lungc bi ganv khou suaihiamlou tow kan the. Seimei tuang pari khou rui na sei hei aniu mata khat aniu phungc guanglou zauc khou, aniu khou problems khatni tension nai bammei hei tabui khou sa Abraham khatni Lot kai khou pakmei tei, conflict hei tabui zaeng khou tukummei tuang thiak khou pat bo. Conflict arises even among families and believers when resources are limited. Mi hei exactly pak tuang the Abraham khatni Lot kanei kai khou. Sei aniu lwmloumei Christianmei guay hei ni, aniu khou tabui zaeng latlu gay bam tuang cho, aniu khou katuakmei nai bam tuang cho, kaikhun khou, believers kha khou, lwmloumei guay khou. Sei Lot khatni Abraham kai thu kaikhun tuang pari de. Sei aniu lwmloumei guay khou ni aram thang mak ge thei, kandih khou, India khou sa rau khou social media khou pat mak guay tei kaikhun tuang pari how gay de. Kapu, kana, kanei, kapou ka khou property kasutnamei zaeng khou rui na, ganv khat ta swluai ganv kha kachimping mak khe na, conflict, problem pat bammei hei ta how the. Lwmloumei guay ni Khrista khou lwmloumei guay the tw bammei tiki thu, resources, ram dui zaeng guangmei ganv khou thu, kung the, akai nimei hei kapham kum nai bam tuang ni the taw khou, aram thang zauc khou, resources aram khou, aram Ruangmei zaat sa puni the, aram Zeliangrongmei sa rau khou, Assam, Manipur, Nagaland khou lungc bam the. Aniu kandih thu daic pat dat mak khe. Aniu tuang resources hei masei rui na aniu ta exploit sw bammei aniu thay bam di the. Taw ni zai lat tuang issue nai bam di the. Government rui thu gay khang the twna aniu khang sw bammei, aniu tuang ram maan kaimei, nang aniu tuang rights tei ram khat khou kathiak kha sinsw bammei, ram ta thu daic pat dat mak khe. Resources twmei tabui cho, it could be conflict over land, it could be over scheme, yojana, Prime Minister tuang, Chief Minister tuang adu ta, job, akai khou thu kaanv phang mak khe nui. Heipu kai thu meic guayna sw bam akai thu phang mak khe nui. Syan zaeng khou rui, leadership zaeng khou rui, power, twna pangna zaeng khou thu peyna du kamei tuang lat di the. Thukmei tu hei de. Resource guay tei, naina bammei tei sinsw bam the tiki akhiam madangmei, kummei nai thau bi ganv khou conflict tu nai the. Mi hei conflict naimei hei reymei khou family. Bauhmei na sa puni the, kairuangmei khou ni, kaikhun cham katuangmei pakmei tuang pari zu nai the. Kaneimei khou, clan, kaikhwang khou, kaikhwang le kaikhwang cham. Kathumhmei khou, nam, village. Ani victim akhat the. Aram khou, lamdui zaeng khou. Church nganv division pat le. Kairuangmei khou mi kathan mak khe. Church kanei patna lungc bammei hei, layna hei, gay ngam mak na bammei. Gayna bam damei ni nai de. Aram ruangmei khou ni. Tamenglong khou, Rongmei khou, Khoupum khou, aniu, zaeng bak khou. Ganv khatna ta particular sw tuang mak khe, ai ni victim akhat the. Church bak na lungc bam. Tabui zaeng khou rui. Rongput khat kanei zaeng khou rui. Kaiphun lungc kai khang. Agamei zaeng khou rui. Akhang naimei ta pianmei mak na. Ganv khat ni lungc kanimei ta. Hei, nang khou gu nuh mak ge, hei tuang de. Hei tuang dui bak tei kumhmei tuang de. Ramdui zaeng khou rui. Hei ai sa bam tini, nang sa bam tini, solution mak nuh e. Kei tu mei tuang hei, ni khou nai bammei tu tuang e. Nam khou. Kaikhwang zaeng khou. Community, tribe padat rau khou. Sei community tuang, tribe tuang. Rih sw bam the. Niw tuang nam khou, niw tuang state khou. District zaeng khou rui. District tuang border zaeng khou rui. Tabui sw ya. Ram zaeng khou rui the. State sa da rau khou. Sei regional kai North East sa da rau khou. Central khou bammei national tuang le. Katuang katuang. Kumhmei kaimei kumhmei na di ni e. Country, border zaeng khou rui agay gi bam. Ocean khou sin ram lu sa ne. China mei nunc ni. Aniu tu ocean hei tagut lou khang sin pingmei dam de, kaniw thu ram luna. Kabang thang submarine louna. Kaniw thu sinsw sa na. Kandih. Sei war sw bammei aniu how e ni. Sei Russia khatni Ukraine tuang war kaniw luai mak bam de. Aniu hei guay ta peace nai khang aniu kalum bam de. Media khou sa si blat the. Heikumhmei hei, kazaeng thu resource khou rui conflict pat tuang the. Sei nang khou aniu taanv gaymei ta lana, tingsei khou heater ga lana, summer khou AC khou pam lana zuplu bam ge. Kailuang thau bammei aniu puipu thu. Mi tuang khou victim nai bammei guay thu. Zu bam da tu rau mak khe. Ramdui lau lu zaeng khou rui na, thing bang tau bang zaeng khou rui na, mi agay bam tuang e. Kala sa kan the khou guang, aniu guang dungc bammei guay, refugee kumna, pheypa kha kadim kailou khang aram mak e twna, aniu pang khou nai bam khou lak e. Aniu freedom swna lungc de. Apu apou tuang lam, ram swna, kaiphun lau phun swna aniu lungc de. Mak e nai bam tu cho. Mi pang khou, masei kadau how e ni khou a. Masei ching ching bam e. Hei niw ni, katuang plot nai bam kan ta. Kamei, kapheypa ni kailoumei, mei tu, Ravguangc rui ta damclou the. Kandih ganv ba ta tiilungclou the. Mi foot square akhat thu aram di the twna. Nai bammei sin kan de. Mi pang khou tei nang aniu ni khat swna. Mei rak khou tei bam tha. Mi hei meic gaymei sa rau khou. Tazuang taziumei, Nepalmei, lammei, meic gaymei, kairuangmei na. Kairuangmei na the a. Tei kum tuang program khou tei ni. Kairuangmei na sin masei pheypung phey sruk ching guay dungc bam de na. Karam naimei sin dinc si a. Imphal khou bam kan diu. Jiri khou bam kan diu. Karam, kaiphun lau phun na lungc bammei sin dinc na, khou dungc bam de na. Ki mei pang khou thu. Kum khou cho. Aniu train dungcmei ganv khou how e ni. Tau thu dai thaumei zuk di thena. Aniu city, Delhi khou, Bangalore tat bammei guay train tat dat mak khe nu, train tat how the nu, flight dungc gay thena. Aniu train, aniu ta officers bammei guay train dungc gay kan de, rey khou tat bammei guay. Delhi, Mumbai ta larik sam da bammei guay train dungcmei ganv khou, Guwahati khou rui mei ta Dimapur khou train dungcmei ganv khou, 2 days, 3 days train dungclou de. Rey khou aniu Bible school bam ganv khou, Guwahati khou rui na Trivandrum train dungc kaimei 2 days, 2 nights tat le. Ram puk sin de na, meic lungmei ni. Ram puk nai bammei tei ni kailau ruai khang, tuzang khang, ruaina bam tina lam puk nai tuang de. Delhi chaeng gut khou ni how e, UP ta kanmei, Bihar ta kanmei hei, nai rin dungc zingmei ganv khou. Ram sin de, ram sin de. Khou tu lungc gay makna, akumna city khou. Hei di populate sw bam tu cho. Lot kumna, Sodom dei guang bam tina ni. Mei tu thu nang ai latzan sw mak ge. Mei tuang tan rui tharan na guang tuang the. Tiki thu, aniu ha, ram khat khou thu, ram khat khou thu, nang ni kaipouc swna, na ning na tha swna lungc bammei za de tu tuang e. Kairuangmei nunc the a. Khou the. Sai geography tuang classroom mak ge. Kairuangmei lungc bammei district azu khou lungc bam bo. Ai thu old version di the. Tau Longmai pat dat the, Baibaihmei pat dat the. Kairuangmei hei district pung charuk khou de lungc bam ma. Zaatc baihmei khang so. Tangkhulmei district pung charuk khou lungc mak ge. Poumei district pung charuk lungc mak ge. Kairuangmei na de. Senapati khou lungc e, Tamenglong khou lungc e, Churachandpur khou lungc e, Imphal khou lungc e, Bishnupur khou lungc e, zaatc baihmei kum lungc bam bo. Nagaland khou lungc e, Assam khou lungc e, Mizoram khou ni lungc e tu kairuangmei. Rav thu zian haklou e. Tiki conflict hei. Aram khou gaychui bam tu cho, aram zan khou. Mi hei salou nimei tuang e. Kum tu tho. Abraham khatni Lot kanei ha. Ravguangc rui nuhloumei tuang ram khou tei. Kanan kandih khou lungc nuhlou the. Tiki thu jurisdiction thu nai twna. Kanei tuang kiruai sangguay tei. Zauc sin khang kei nai zan khou na. Resource tei thiam gut the. Thiam gut bi ganv khou. Latlu pak katuang the. Tu tu arammei ni asei. Ram rokmei khou dungcna bammei guay hei. Kailuang thangc puipu guay. Nam bai ngam ti de a. Rok rui suailouna. Assam khou rui, Manipur khou rui, Nagaland khou rui gutmei sin the aniu ha. Ram khat khat khou thu. Conflict thu nai bam kan de aniu pupouc guay ha. Conflict free zone nai bammei district nai bam tu ni. Kailuang nai bam tu ni. Paina gay. Nang aniu hei ni, mei tuang layna, mei tuang virus tuang kakiak kakiak ta aniu khou phungc tu bam tuang tau. Abraham kumna lungning dai ngam makpui zaeng khou rui, Lot kummei ni nai bam nuh the. Mi hei sei aniu check sw da kho twmei hei meic guayna khou phungc guangmei tuang the. Mi hei the. Family khou nai e. Kaikhwang kaikhwang khou nai e. Nam nam kamei tuang layna hei nai de. Community community sei nai the. Sei aniu layna, Manipur khou pat bam tuang layna hei aniu how the. Sei nganv thei sw nuhmei hei nai bam di e. District akhat tuang border zaeng khou rui na, atuang right tu ai fight sw dimei tha, ai sw dimei tha nung makmei tuang nai. Ke khat pu rui ni akhang de. Hei tu akhang de. State kanei khou rih sw kamei tuang pri ta chu ni. Rey khou Mizoram rui, Assam khou rih sw kamei sibai guay. Heikummei hei kathan ra mak khe. Regional sa bi ganv khou, aniu North East mei guay tei, aniu kalung khou gut bi ganv khou aniu ta loukeimei lakumei zu nai bam nuh the. Heikummei katuakmei hei kadai thu, kandih ramna na mak sin thu resource ram khat khou ram khat khou mak ki thu, ram khat khou sin ni khou rui, ram khat khou kakaipouc sw ni khou rui, ram khat khou agam khou rui na, sam ngam makmei nai na conflict thu nai bam tuang the. Ndu thu gay the, rui kei ra khou. Ndu thu application. Hei guay tuang pri ta chu the. Nang ai chu bam sini, chana, thay ngammei pri di the. Solution thu phungc ngam tu ra mak khe. Ta aniu lay rey dungc bam khou ta, aniu pupouc thei, aniu pupouc guay sei chadi bammei guay tei, kaniu thei tang khou rui gaymei guang bu ni twna aniu khanna bam khou ni. Conflict is certain. Mei ta compulsory di the aniu panty khou. Mei ta aniu mei guayna thay de. Tiki akummei tuang thiak khou aniu handle sw bam tu cho, akummei tuang thiak khou response sw bam tu cho, akummei tuang thiak khou initiate sw bam tuang tu, mei tuang conflict khou tei aniu rui handle swmei tuang thiak tei aniu tuang lwmmei re, aniu tuang character hei lian ni ta tuang. Ha, Lot khou pakmei ta the. Kaneimei khou, Abraham thu lungning dailou the, katuang generosity nai the, kakhou niam keylou the, kakhang khatni kakai kaikhun khang gaengnamei tei second step khou lou rana, katuang nephew Lot khang opportunity gaymei choice ta tiilou rey the. Mei hei kung hakmei tuang de nang aniu khang. Akai khang gay pi ganv rui kha khang ai khalou ni ta tuang de aniu tuang principle thu. Mi thu kung hak tuang de. Mi hei sw de mak ge ta tha aniu khou Kakhang thu mak kham nga likin khat ta khamei maeng sa dat kani de aniu za khou thu. Thumhmei khou, panty hei, series of choices. Mei tuang choice ta lala mak kani ta tha aniu suai bam nuh e. Abraham tuang generosity ta, tabui tuang, lwmmei tuang asei aniu Christian song sa bi ganv khou, lwmmei tuang maturity hei lian e na sa e. Nang aniu thu kummei tuang thiak sw ngam bo? Are we willing to put others' need above our own? E, kung hak bi tuang de. Lat swna tu sa gay e. Choice. Life is a series of choice. Kum e tiki, Ravguangc rui kahaw makmei tuang direction khou ta aniu choice lou re tha, mi kata ku dat khang aniu kung hak nuh e. Kaniw tuang worldly choice mei seems attractive. Lot khang attract sw katuang the. Phriau gaymei tuang, chaba gaymei tuang, luang but kha, Sodom namei tuang bam khou ta Lot rui na select sw kamei ta suai bam nuh e. Ravguangc khou kazauhmei tuang decision best, Ravguangc khou kazauhmei tuang decision la bammei ta suai bam nuh e. Padeihmei khou, Abraham rui na trust God, katuang priority, prioritize swmei tei Ravguangc chwnmei khou sw kan e. Last Sunday ta aniu associate pastor khou rui na priority tiimei tuang lam khou, idol tuang lam khou pri na ru kan e. Tei na gay, na khang nai niu, nang mei ta lattow khang karam niu ta tuang mak ge. Tiki thu Ravguangc ta reymei khou, lou o twna aniu khou pri gaymei salou kan e. Hei tei kumna Abraham rui na kakhang khatni kakai kaikhunc khang ni gaeng puni de tiki thu, issue tei conflict ta solve sw rui na choice tei Lot khang offer sw rui kamei ta ni how the. Kum de thu, rui kai rau khou, conclusion khou, conflict, problem, tension hei thu suai makna aniu ariu bam di the. It is certain, it's inevitable. But we can choose generosity and faith over greed and selfishness. Mi hei nai the. Kung hak pui tuang de, sei Delhi khou, nang ai na sarap khang bammei ganv khou, kailuang thangc rui, ravzauh khang, gin gut pui ganv khou, nang tuang rum, nang tuang zi tei, zaeng khat khang, hapta khat khang nang tipat ngam de. Kung hak tuang de, zaenglang bammei ganv khou, simak chakhaeng gay bammei ganv khou, aniu ganv khat ta siamruai sw bam hei kung hak de. Reflect on areas of your life where you need to practice generosity and trust in God's provision. Abraham dau tuang pari khou thu simak chakhaeng mak bam nuh e. Ramh khat khat thing bang lim khou sin zi bam nuh e. Na aniu ning bam nuh e. Application khou thu aniu sei ni la nuh e tw tuang the. Generosity khou latkai saloumei de na cho. Sei Delhi kadai khou thu, Ruangmei, Nagamei, Zeliangrongmei twmei, thay howmei guay na bammei bam the. Naw snuhmei bam khou, hospital doctor gap khou azuh gut bam the. Nang aniu ta tang lung ngam mak khe. Aniu thay howmei na khou sin aniu talung lungmei azuh nai kan e. Church tuang mission swna, pastoral tuang team swna, talung lungmei azuh nai kan e. Sa bammei ai ni suan mei the. Ke Ravguangc rui na chwnmei khou aniu taanc bam di cho, kalum bam di cho twmei tuang the. Nang aniu ravkai guangna bammei hei, nang thow ding nangmei kan lu suan mak bam nuh e. Nang tuang ravsuai tei meic guayna laa tow bam e, mi ta aniu mulou rui khou tuang the. As we reflect on the story of Abraham and Lot, let us be remember to prioritize our relationship with God above all else. Let us choose to trust in His promise, even as we face with difficult choice or uncertain circumstances. Sa the. Mei zaeng rui na, aniu rui na, taw kading khou kha rui ngammei khou thu, kalumloumei, kalummei tei habit swna guang kani ta tha, taanv ni taanv pat ngam puni. Nang ariu rui na agent swna aram thangc naina bammei tuang layna tei ni, aniu rui na agent swna mei tuang layna ta tigaylou bam nuh e. Aram thangc nai bammei tuang layna tei panty nai san nai bam kani the tw tuang ni mak e. Mi tei nang aniu agent khat swna, initiate lamei khat swna, Abraham kumna ta ngammei nunc sw puni cho. Ai thu aram thangc apu apou lungc bam kan the. Ai thu apanty nai san, kaidai kagay khou, taanv gay, tu gay, zang gay twna ai tak ni the. Nang ai ning bam nuh e. Mi tei rui nuh mak ge agentmei guay. Kailuang thangc siat tuna bammei, ram zaeng khou rui, dui zaeng khou rui na bammei guay, akandih di the twna ningtha swna bammei tiki, lalu gayna bammei hei tabui zaeng khou rui cho. Resource sw dai pat dat mak khe. Naina bam tiilou bammei khou tei, pian thaymei. Naina chumna bam khou tei, agamv rui na kasut gutmei. Heikummei khou rui na. Mei khou thu, problem khatni latlu khou thu, kailuang kailuang tuang bai bam nuh de, zanmei guay. Sana bammei guay, mei guay ta si the tw ram mak ge. Ki laina tei, tukummei tuang thiak khou. Sa swan ta gay puni cho twmei. Phungc guang khang ni, aniu CSO rui ni guay ni tang khalou bam e, khat ni sw bam e. Mi hei aram Ruangmei khou gaychui the. Mi tuang laina khang aniu kalumlou bam khou, aniu ningtha swmei zat de, ningtha sw lang na twna aniu cham khou, agamv mei hei bam tu cho. Khara ta Abraham rui na, Lot, nang anei ka agamv, agay nuh mak khe. Kazaeng thu lungc kuayna bammei guay hei, Kanaanmei, Parasitmei guay lungc kuayna bam e. Sa aram Ruangmei hei ni, asan, nam ram dui zaeng khou rui, kailuang zaeng khou rui, leadership zaeng khou rui, agay bam khou na cho. Lungc kuayna bammei, Mizomei, Assammei, Taimei, Tai Singbaekmei, Tazuangmei guay rui, aniu ta zaucna bam e, howna bam e. Ni aniu ram suan the. Ravguangc khou niam keyna, Abraham kum lungning daina, taanc bi ganv khou thu, kalaimei kum pat lungning na cho. Mi hei pat ni de, lung gay pi tuang the. Aniu Delhi khou bammei guay, city khou baih baih khou bammei guay rui na, kamei kamei taanv gaymei taanna bammei hei, kakhang kani ka khun na ram mak khe, society khang, zat khang. Hei tu kumna lwmmei khou dai thau khang, aniu karam bam tuang the. Mi nang aniu, marammei tang ngam bammei ta thu, nang aniu kumna tang ngam bam ni na cho twmei khou, nganglou khou tu tuang the. Mi zaeng khou rui na khamhmei khou, aniu tuang panty, aniu tuang lulung, aniu rui sana bammei, practice swna bammei kaguay hei, Ravguangc rui kahawmei khou aniu taanc bam dai. Agamvmei tuang lungning nai bam tu ni, tiipatmei khou, kalummei khou, Ravguangc tuang provision khou ta nganglou na bam ta cho twmei hei, meic guayna khou kariatnamei tuang the. Taanc chuyna ta bammei guay ta thungc ku e. Maansei rui ka chaklou bam khwan sini, behind the scene. Government tuang bam khou ni nuh e, hospital bam ni nuh e, oja sw bam ni nuh e, nang tuang business bam ni nuh e. Nang khang gay khang talou bammei tei, gaymei tuang taanv the, na salou nimei tuang the. Mi ganv khou Abraham rui na, Hebron khou, Ravguangc kai, altar, ravcha bam kasiamh rui Ravguangc ta thungc ku kan e. Taanv ram chin lu hei, ravkai guang ta kasing kung thi hei. Ravguangc ta kalum khang hei kung thi hei, twna aniu kaganv mak tu ram mak ge, naimei ganv nai e. Kum bam kani ta thu aniu tuang problem guay, aniu tuang tension guay, khat sini thak key tu ram mak ge. Abraham tuang pary khou rui, Lot tuang pary khou rui, aniu chulou khou tu tuang the. Lot rui na kabam gaymei tei kapa kan the. Sodom kaidai daeng khou tei kapa kan the. Kham khou, Sodom khatni Gomorrah ta mei tei bi ganv khou, Lot now tei, mi tuang kaidai tuang ram gay, mi tuang kaidai khou tu gay zaeng gaymei naimei tei, zauc han dat ri tho twbi ganv khou, lungning tei zauc hanlou bi ganv khou, Ravguangc tuang latdanv tei kading khou pat kan the. Lot now tei, tei diang swna bam du kan the, na sa kamei sw e. Sei thu nang aniu tei diang kumna ding bam nuh e. Aniu panty hei lwmmei phey kamv khou, kabuan thau dat makna, kasatmei tuang makna, ding bam nuh e. Abraham tuang khou gaymei, kalungning daiclou kanmei, Ravguangc ta thungc kulou kanmei, katuangmei ganv khou kamei rui na latzan sw thay kanmei tuang lungning ta naina, aniu lwmmei tuang phey kamv hei bu thau lungc bam khou twmei hei, meic guayna khou kariatna tuang the. Chuloumei guay khou Ravguangc rui na siamlmei sw diu tho, thungc ku the.